Muoi trỗ ễn, sa-ỡn Yiang cớp la sễq cubán ban chấp sự cớp nheq tữh con acái Yiang. Tarưp nâi hái rien tễ chủ đề la cóq rabán ŏ́c sa-âm hái. Hái hữm la tâng máh tangái parsốt nâi ki sa-ữi lứq cũai la pứt ŏ́c sa-âm, táh Yiang cớp la tỡ bữn la yoc táq ranáq Yiang. Yuaq la bữn sa-ữi ŏ́c ma táq yỗn cũai hái pứt ŏ́c sa-âm. Ma cứq hữm la lêq lứq ŏ́c ma táq yỗn cũai hái pứt ŏ́c sa-âm, ki la ŏ́c thũ phếq. Tangái nâi nhất la tữ ca AI toâq nâi, ki hái tỡ dáng noâng tâng mạng lứq la mục sư atỡng parnai Yiang, tỡ dáng ca AI atỡng parnai Yiang. Ma hái hữm ca AI nâi la chính la parnai Yiang khoiq atỡng nhũang tữ nâi la án đã la mul rup ma táq atỡng. Hái hữm la án có thể ĩt mul rup yỗn cũai têq ma án táq con cũai ma án táq atỡng. Táq atỡng tễ nâi la ŏ́c ma thũ phếq sa-ữi náq cũai, ma sẽ sa-ữi náq cũai pứt ŏ́c sa-âm. Ma mén la cỡt tiên la ŏ́c ham sa dống tiên tâng dỡi nâi cũng la muoi ŏ́c ma táq yỗn cũai hái pứt ŏ́c sa-âm. Cớp nhất la máh cũai póng. Ki cứq hữm cớp cũai póng la làm bao lứq pứt ŏ́c sa-âm. Yoc ễ lơiq lơ, ŏ́c bũi óh tâng dỡi nâi, nguaiq cha, bũl blê, ma chống cũai tâng dỡi nâi cũng la ŏ́c ma táq yỗn cũai póng la pứt ŏ́c sa-âm. Ma mén có thể la hái ramóh cũai ca yũah sa-âm mén, hái yũah bữn cũai yũah sa-âm mén cũng la muoi ŏ́c ma táq yỗn cũai póng ki án pứt chíq ŏ́c sa-âm. Ki ma sa-ỡn Yiang, bài nâi noau nghiên cứu, noau nhêng tâng mạng xã hội, ki noau hữm la sa-ỡn Yiang, nâi la ŏ́c la khích lệ yỗn hái, yỗn hái chớm loah. Yuaq tangái parsốt nâi sẽ bữn sa-ữi náq cũai sẽ calỡn loah, pứt ŏ́c sa-âm, ki ma bữn cũai ca ntun ma cỡt nhũang. Ki la noau hữm máh cũai póng ỡt tâng cruang atia. Bài nâi la hái hữm tâng mạng xã hội, nhất la noau pai máh cầu thủ ca bóng đá thôi. Alới sa-ữi náq, alới ki la píh loah chu Yiang, alới apáh loah ŏ́c sa-âm, alới toâq loah pỡ dống sang, alới yoc ũat khễn Yiang, alới ruaih loah parnai Yiang, alới atỡng loah yỗn noau dáng loah, alới bữn máh tâm saráq, ma píh biaq alới, yỗn alới tỡ bữn noâng cỡt. Tangái nâi anhia cũai póng anhia ruaih tũn parnai Yiang. Sếq náq anhia cũai póng tangái nâi ma anhia ruaih parnai Yiang? Cũai sa-âm lứq náq lứq yoc ễ ruaih parnai Yiang. Ki ma hái hữm la tangái nâi máh cũai póng tâng cruang atia bắt đầu noau píh loah chu Yiang. Noau yoc ễ ruaih parnai Yiang, noau yoc ễ sang toam Yiang, noau yoc ũat khễn Yiang. Ki ma tangái nâi cứq hữm bữn sa-ữi tỗp máh cũai póng noau ỡt loah ũat khễn Yiang. Alới yoc ễ ruaih parnai Yiang. Hái cóq nhêng loah, cốc lơ hái chớm pai hái sa-âm pacái chơ. Ki ma parnai Yiang pai la samoât yỗn la hái tamoong ma cuchĩt. Cớp parnai Yiang pai khân lứq hái chớm hái sa-âm pacái chơ, ki cóq anhia rabán, yuaq la anhia têq dớm đai, anhia cheq dớm đai. Khân lứq hái chớm pai hái khâm la hái cóq rabán. Hái cóq rabán yuaq la Phau-lô pai ŏ́c nâi chơ: Ai tưởng mình đứng hãy giữ kẻo ngã. Nâi la ŏ́c ma parnai Yiang atỡng, hái lêq chớm pai khâm chơ. Ki hái dáng chính la Phi-er. Án chớm pai la bo án yũah ramóh túh coat cớp pai lứq tamoong cuchĩt la cứq tỡ bữn táh ma Ncháu. Hái hữm la án chủ quan lứq. Ki ma parsốt tháng toâq ki án táh Ncháu. Ki ma Ncháu pai toâq hỡi léq ma mới píh sa-âm loah, ki mới radững sễm ai mới sa-âm tê nơ. Phi-er muoi bữn giai đoạn án pứt ŏ́c sa-âm. Huống chi la hái tangái nâi ma khân lứq hái pai: Ơ cứq sa-âm dũn chơ, cứq sa-âm dũn chơ la khoiq pacái chơ, khâm chơ. Tỡ bữn, tỡ bữn khâm, sễm ai ơi. Cỗ ngkíq hái rien tễ bài tangái nâi dŏq hái dáng la parnai Yiang pai hái cóq rabán ŏ́c sa-âm hái. Cốc lơ blớh hái la ŏ́c sa-âm la nŏ́q? Ŏ́c sa-âm la ễ samoât ŏ́c la cadốc tol ŏ́c trôm, hái têq rabán tỡ bữn? Tỡ cỡn ŏ́c sa-âm yỗn ŏ́c cadốc tol ŏ́c lavững, pai catrŏq tâng kháng ŏ́c sa-âm tỡ bữn. Ŏ́c sa-âm la máh ŏ́c hái noap. Ŏ́c sa-âm la máh ŏ́c hái noap, máh ŏ́c hái sa-âm, máh ŏ́c hái noap, hái rien ki la sa-ữi ŏ́c án cỡt muoi ŏ́c sa-âm. Tỡ cỡn pai ống muoi ŏ́c sa-âm, tỡ bữn, ma sa-ữi ŏ́c ki án sẽ cỡt ŏ́c sa-âm. Muoi la hái sa-âm Yiang Yê-su la Con Yiang Sursĩ, cỡt cũai sễng mut tâng nâi. Ŏ́c nâi la muoi, hái bữn ŏ́c nâi nơ, pai: Ơ cứq bữn ŏ́c sa-âm, la cóq hái noap ŏ́c nâi. Ŏ́c bar nâi la hái cóq sa-âm Yiang Yê-su la, hái noap Yiang Yê-su án la Yiang khoiq cuchĩt tang lôih dũ náq cũai, cớp chính la án cuchĩt tang lôih hái. Ŏ́c pái la hái sa-âm Yiang Yê-su la Yiang lứq cuchĩt cớp án tamoong loah. Hái noap ŏ́c nâi. Nâi la máh ŏ́c sa-âm. Khân lứq hái ma tỡ bữn bữn máh ŏ́c nâi, ki tức la hái yũah bữn ŏ́c sa-âm. Ma mén hái noap samoât la máh ŏ́c Yiang sễp ranữ tâng parnai Yiang nâi la lứq lứq ngkíq. Nâi la ŏ́c căn bản lứq dŏq pai ơ muoi noaq cũai bữn ŏ́c sa-âm la hái cóq noap máh ŏ́c nâi. Khân noau blớh anhia la nŏ́q ŏ́c sa-âm anhia, ntrớu anhia sa-âm, ki anhia têq ta-ỡi ŏ́c nâi. Parnai Yiang pai khân lứq hái tỡ bữn dáng parnai Yiang, ki hái sẽ tỡ bữn ŏ́c sa-âm. Yuaq parnai Yiang pai la hái sa-âm, ŏ́c sa-âm bữn la nhơ tễ parnai Yiang. Đức tin đến bởi sự người ta nghe, mà người ta nghe là khi lời của Đức Chúa Trời được rao giảng. Tức là hái tamứng parnai Yiang ki, nhơ parnai Yiang ki yỗn hái bữn ŏ́c sa-âm. Đức tin đến bởi sự người ta nghe. Ŏ́c sa-âm toâq la nhơ cũai tamứng parnai Yiang. Cỗ ngkíq la máh ŏ́c nâi cứq pai nâi la máh parnai Yiang nheq tơ. In Phau-lô pai cứq sa-âm la puai parnai Yiang Sursĩ patâp, puai parnai Yiang atỡng, tỡ cỡn sa-âm hơi, Phau-lô pai. Cỗ ngkíq hái hữm la ŏ́c sa-âm la hái cần rien dŏq hái bữn. Khân lứq hái pai, ơ cứq sa-âm dũn tangái, dũn casâi, dũn cumo sâng, ma hái pai bữn ŏ́c sa-âm, ki hái pai sâng. Yuaq la manoaq yoc ễ bữn ŏ́c sa-âm la cóq rien parnai Yiang, cóq tamứng parnai Yiang, ki nŏ́q hái bữn ŏ́c sa-âm. Tâng pún saráq nâi, hái sâng parnai Yiang pai sẽ pỗn cũai náq, pỗn tỗp cũai. Tamứng parnai Yiang tê, ki ma bữn án pứt ŏ́c sa-âm, ma bữn án ca noâng ŏ́c sa-âm. Nâi la parnai Yiang nhắc yỗn hái, yỗn hái têq rabán níc. Tỡ cỡn pai, ơ cứq rabán mahỗi sâng ŏ́c sa-âm cứq la chơ, khám. Ma Yiang pai hái cóq sác rabán níc. Ma toau toâq parsốt in Phau-lô pai ntrớu? Ta đã đánh trận tốt lành, đã giữ đức tin. Phau-lô pai án cứq khoiq rabán ŏ́c sa-âm. Cỗ ngkíq tâng pún saráq nâi la Phau-lô atỡng yỗn Ti-mô-thê, manoaq cũai mục sư. Ma Phau-lô pai: Ti-mô-thê nơ, cóq mới rabán ŏ́c sa-âm dơi. Cóq mới yống pacái máh ŏ́c mới khoiq sa-âm, án pai. Cóq mới yống pacái níc ŏ́c sa-âm Yê-su. Hái sa-âm Yiang la hái cần rabán ŏ́c sa-âm hái, yuaq la sẽ bữn ŏ́c la ễ talốh ŏ́c sa-âm hái. Bữn pái ŏ́c ma hái rien. Muoi, cỗ nŏ́q hái cóq rabán ŏ́c sa-âm hái? Cỗ nŏ́q hái cóq rabán ŏ́c sa-âm hái? Ŏ́c bar la ntrớu hái táq dŏq hái têq rabán ŏ́c sa-âm hái? Cớp ŏ́c pái la ntrớu kia khân hái ma rabán ŏ́c sa-âm hái? Tâng pún saráq nâi có thể sa-ữi trỗ hái rien hái, rồi chơ, ma nâi la ŏ́c nhắc yỗn hái, vì một số cũai chanchớm pai, ơ cứq khoiq khám chơ, cứq khoiq sa-âm chơ. Ma hái tỡ bữn dáng dũ rangái acán yiang Satan yoc ễ táq hái. Cỗ ngkíq ŏ́c muoi hái rien la, cỗ nŏ́q hái cóq rabán? Nâi la hái sâng parnai Yiang pai la ŏ́c sa-âm la moat lứq, ŏ́c sa-âm la pasếq lứq. Khân lứq hái dáng la ŏ́c sa-âm la nŏ́q, ki hái dáng ŏ́c sa-âm la clữi nheq tễ yễng lơng. Ŏ́c sa-âm nâi la án têq chuai amoong raviei hái. Yuaq khân lứq hái bữn túc palai ma pứt chíq raviei hái, cỡt ntrớu kia? Ma dŏq hái têq bữn ŏ́c chuai amoong ki cóq bữn ŏ́c sa-âm. Ki ma parnai Yiang atỡng hái ŏ́c sa-âm hái la bữn sa-ữi ramứh ễ talốh. Bữn sa-ữi ramứh ễ talốh, cỗ ngkíq hái cóq rabán. Hái sâng tâng pún saráq nâi atỡng hái la noau la nhũang lứq la ễ talốh ŏ́c sa-âm hái, chính là yiang Satan. Án pai la yiang Satan toâq ĩt chíq parnai Yiang tễ mứt pahỡm hái. Yiang Satan toâq ĩt, yiang Satan toâq tutuoiq, án ễ tutuoiq, án ễ ĩt, án ễ talốh. Dũ rangái án rĩng níc mpễr hái. Hái pai ien khễ, ien khễ, tỡ bữn ien khễ sẽ ma. Máh alới ca ieuq tuan, máh alới ca yũah bữn Yiang, hái sâng máh alới ca mứt sa-âm in lơi tâng alia la, chính là yiang sâuq ỡt cũai níc. Yiang Satan ỡt rĩng níc. Cỗ ngkíq máh alới píh chu dŏq sa-âm Yiang. Tangái nâi hái khoiq sa-âm Yiang chơ, hái pai, ơ cứq khoiq sa-âm chơ la tỡ bữn ntrớu. Hái cẩn thận. Tỡ dáng bo léq yiang Satan sẽ bữn hái. Hái hữm máh cũai nâi án tamứng tê, nâi la máh cũai sa-âm tê dơi. Alới pái tỗp nâi la cũai sa-âm tê, tamứng parnai Yiang tê. Ki ma yiang Satan vẫn bữn ĩt parnai Yiang tễ alới, táq yỗn alới pứt ŏ́c sa-âm, tỡ bữn yoc ễ sa-âm noâng, tỡ ễq sa-âm noâng. Án pai yỗn alới tỡ têq sa-âm. Tâng câu 12, án ca satooh tâng rana la sacâm tễ cũai tamứng parnai Yiang Sursĩ, ma yiang Satan toâq ĩt chíq parnai tễ mứt pahỡm alới, táq yỗn alới tỡ têq sa-âm. Tỡ têq sa-âm. Ki nŏ́q đầu tiên sa-âm, ma cỡt tamứng parnai Yiang tê, rôm rien tê, ma cỡt tỡ têq sa-âm. Hái hữm cũng bữn cũai la tỡ têq sa-âm noâng. Cỗ tian ntrớu ki? Cỗ tian án tỡ bữn parnai Yiang. Parnai Yiang tỡ bữn la dáh talor tâng mứt pahỡm án. Án tỡ bữn noap parnai Yiang. Án tỡ bữn noap Yiang Yê-su la Yiang ca chuai. Án tỡ bữn noap Yiang Yê-su la Yiang ca la toâq dŏq chuai amoong cũai. Án tỡ bữn noap Yê-su cuchĩt tang. Mơ mán tỡ bữn ống la yiang Satan yoc ễ talốh hái, ma tâng parnai Yiang atỡng hái, hái hữm la bữn cũai yoc ễ talốh ŏ́c sa-âm hái. Tâng Cô-lusê cũng pai la, nơ, Cô-lusê 2:8 pai: Cóq anhia nhêng. Cô-lusê 2:8. Cóq anhia nhêng samoât, cŏh lơ cũai canŏ́h tũiq ĩt chíq ngê nâi tễ mứt pahỡm anhia. Cũai ki pai chóq anhia khễuq cớp o lứq, ma parnai ki thũ sâng cớp tỡ bữn cỡt kia ntrớu. Alới ki puai phếp rit cũai cớp ngê tâng dỡi nâi sâng, alới tỡ bữn puai Crĩt. Nâi la ŏ́c máh cũai, la nâi la máh alới ca la tiên tri giả. Alới ca cũai ca táq nan sâng tang bỗq Yiang Sursĩ, lứq nâi la sẽ thũ phếq hái. Dũ nâi la sẽ thũ hái, yỗn hái pứt ŏ́c sa-âm. Yỗn hái táh chíq ŏ́c sa-âm. Yỗn hái tỡ bữn puai noâng ngê Yiang, hái puai ngê cũai. Cỗ ngkíq hái phải cẩn thận, tangái nâi hái cần bữn ŏ́c sa-âm. Hái khoiq bữn ŏ́c sa-âm chơ, ki hái cần rabán ŏ́c sa-âm hái. Hái noap samoât, hái chỗi tamứng máh cũai ca thũ phếq hái. Cóq hái nhêng níc. Hái cóq kĩaq, hái cóq nhêng níc, án pai: Cóq anhia nhêng samoât. Ma men, khân lứq hái tỡ bữn cẩn thận, ki tỡ cỡn cũai canŏ́h táq lôih, ma chính tỗ chác hái táq lôih hái bữm. Chính tỗ hái táq lôih bữm, ki la ntrớu, cỗ tian ntrớu án pai nơ. Án pai la alới luaq kit dỡi nâi, ham sốc, ham sướng, máh ramứh ki ach chíq parnai o tễ Yiang Sursĩ, táq yỗn alới tỡ bữn cỡt pacái. Nâi ki chính là tỗ chác hái, ŏ́c hái luaq kit, ŏ́c hái ham sướng ham sốc tâng dỡi nâi, ŏ́c ki táq pupứt ŏ́c sa-âm hái. Cũai hái ki dốq hái tếq, pai: Ơ, yuaq án nâi, yuaq án ki, yuaq cứq pứt ŏ́c sa-âm. Yuaq án ki, yuaq cứq ma tỡ bữn rôm rien loâng. Tỡ cỡn. Nâi là tình trạng chung ma tễ mbŏ́q hái dáng chính là A-dam, Ê-va. Ê-va táq lôih ki pai: Cỗ cusân ki radững cứq táq lôih. Ma men la A-dam ki pai: Cỗ Ê-va nâi radững cứq táq lôih. Hái hữm la cũai hái la chuyên để yoc ễ tếq chóq cũai canŏ́h, pai la cỗ cũai canŏ́h táq yỗn hái la pứt ŏ́c sa-âm. Tỡ cỡn. Ma chính hái, chính hái la cỗ tian ŏ́c yếu đuối tễ hái, cỗ tian xác sâiq hái ma. Tâng Ga-la-ti pai hái puai ngê xác sâiq hái yoc. Khân lứq hái puai ngê xác sâiq hái yoc, ki chắc chắn hái tỡ têq puai ngê Yiang, ma ki, ngê ki táq yỗn hái pứt ŏ́c sa-âm. Hái hữm la nâi la chính là bản chất tâng tỗ chác hái, ma bản chất tiaq, ma anh đã là người xác thịt. Người xác thịt là hái phải táh chíq nơ, hái yỗn cuchĩt chíq nơ, hái phải bữn cũai tamái ễn, ki nŏ́q hái têq bữn ŏ́c sa-âm ma Yiang ỡt tâng mứt pahỡm hái samoât, in la tâng trăn mĭn tăm ma bữn Yiang ỡt. Cỗ ngkíq hái hữm la máh cũai pái tỗp nâi, alới nâi la tamứng parnai Yiang tê. Ki ma parnai Yiang ki tỡ bữn mut tâng mứt pahỡm alới. Án ca sa-âm mahỗi sâng, án ca tỡ têq sa-âm, án ca tỡ bữn têq cỡt kia, cỗ tian máh la ŏ́c ham tâng cốc cutễq nâi, án tỡ bữn ŏ́c sa-âm nơ. Án tỡ têq bữn ŏ́c sa-âm nơ, cớp pứt ŏ́c sa-âm loâng. Cỗ ngkíq la, in la tâng ŏ́c cũai thứ ba, ma pai la ŏ́c ham yoc sốc, ham sướng, ki tâng Ti-muthê nâi cũng pai hái la: Khân lứq máh hái ham, ki ntrớu? Táq yỗn hái chuat tâng acáp yiang Satan. Táq yỗn hái chuat tâng acáp yiang Satan, ki hái tỡ têq puai noâng ngê Yiang. Cỗ ngkíq hái cần cẩn thận táq hái têq la tơduai dŏq chuai yỗn ŏ́c sa-âm hái ma la pứt cỗ tian la ŏ́c ham. Án pai ŏ́c ham práq yễng la nỡm dũ ramứh ŏ́c sâuq, máh ŏ́c ham, máh cũai ham práq yễng ki samoât lứq clŏ́c rana, tỡ bữn sa-âm noâng ngê Yiang Sursĩ, hái tỡ bữn sa-âm noâng. Tỡ bữn têq sa-âm noâng, hái pai sa-âm, ma tỡ bữn sa-âm. Cỗ ngkíq hái táq nŏ́q ma yỗn chỗi yỗn máh ŏ́c ham ki ma táq yỗn hái, án clũom mứt pahỡm hái chơ? Hái táq ntrớu táq yỗn bữn ŏ́c sa-âm? Hái táq ntrớu táq la dŏq ŏ́c sa-âm la nhũang lứq? Ki chắc chắn la khân lứq hái dáng ŏ́c ki, ki hái dáng la máh ŏ́c ki ễ talốh ŏ́c sa-âm hái. Ki ma ŏ́c bar ễn hái rien, ntrớu hái táq dŏq hái têq rabán ŏ́c sa-âm hái ki. Parnai Yiang atỡng hái tâng ntốq nâi. Nhũang lứq la hái tamứng parnai Yiang. Pỗn tỗp nâi đều tamứng parnai Yiang nheq. Ki ma cũai thứ nhất, thứ hai, thứ ba đều là pứt ŏ́c sa-âm nheq. Ki cứq sâng tangái nâi hái tamứng parnai Yiang nŏ́q ma dŏq yỗn hái pai la tỡ bữn pứt ŏ́c sa-âm? Hái tamứng parnai Yiang nŏ́q ma têq chuai yỗn ŏ́c sa-âm hái yỗn têq sa-âm pacái? Tangái nâi ki cứq hữm la sa‑ữi náq cũai hái tamứng parnai Yiang ma hái tỡ bữn noap. Tamứng parnai Yiang ma hái tỡ bữn táq puai. Ma men một số cũai ki, hái tamứng la bĕ, bơh lĕ ca nơ rô, hái pai: Ơ, mới chuẩn bị noâng mahỗi mới chôn cau nơ. Ki hái tamứng tê parnai Yiang. Ma toâq ca ki, ki hái tamứng, tamứng. Nhất là pỡq nau arô, hay là chuẩn bị câu sễq, ki bữn cũai toâq atỡng anhia. Toâq anhia pỡq chu tamoi, anhia pỡq thư chu tamoi, anhia tamứng la sa-ữn anhia ma hỡi, nau arô anhia. Khân anhia ma tamứng hỡi ki anhia táq. Chỗn cứq ki dáng chơ, chủ đề ki, dáng chơ câu. Ŏ́c câu sễq ki chính là hái táq ntỡng cớp Yiang Sursĩ tễ máh ŏ́c ma hái bữn rien. Còn ki hái hữm máh alới mục sư ma nau mơi yỗn câu sễq, chơ alới câu anhia. Câu sễq máh ŏ́c alới bữn rien tễ sôl Yiang atỡng ki. Sễq ŏ́c alới bữn rien, cớp sễq ŏ́c máh sôl Yiang atỡng ki, atỡng loah cớp Yiang: Yiang ơi, hếq con bữn sâng parnai Yiang atỡng hếq con ŏ́c nâi ŏ́c ki. Tỡ bữn hái pai, tamứng parnai Yiang ma o yỗn moâm sâng, tamứng hái cũng câu sễq cớp Yiang dŏq atỡng: Yiang ơi, hếq bữn roap, sa-ỡn Yiang atỡng hếq ŏ́c nâi ŏ́c ki. Khân lứq hái tamứng parnai Yiang ma ĩn pai ntốq nâi, ki cu chám la, ŏ́c tamứng ki, tamứng têq chuai yỗn ŏ́c sa-âm hái. Ki ma hái tamứng parnai Yiang ma samoât samơi, ĩn tỗp cũai I-sarel alới tamứng parnai Yiang ma ỡt rangiac. Tamứng parnai Yiang ĩn hái, nên bữn choâiq hái ghi chép, lứq hái ghi chép, chơ parnai Yiang atỡng hái. Dŏq yỗn chuai ŏ́c sa-âm hái, tỡ cỡn tamứng ki ma yỗn lơ yỗn mục sư, tamứng mục sư nau atỡng hái lứq, mục sư ki atỡng la tamứng hái, tỡ cỡn. Ma hái tamứng ki dŏq chuai yỗn ŏ́c sa-âm hái. Còn ki hái cóq tamứng lứq mục sư nâi la án rangai, táq la án sacôl, táq la nau ễn la chấp sự, atỡng parnai Yiang hái cũng bữn rien. Dŏq án chơ. Khân lứq ma tỡ pĩeiq, hái câu yỗn án. Án yoc dáng, hái câu yỗn án. Ĩn parnai Yiang pai hái cóq chỗi calau cũai tang bỗq Yiang Sursĩ, hái cóq tamứng, ŏ́c aléq alới atỡng pĩeiq ki hái ĩt, ma tỡ pĩeiq ki hái chỗi. Ki ma parnai Yiang atỡng hái cu chám la. Máh ŏ́c ma Yiang atỡng hái nâi hái cần tamứng dŏq chuai ŏ́c sa-âm hái. Muoi ễn chơ, hái cóq cayớm. Hái nhêng, hái rien tễ cũai thứ tư nâi, phải nơ? Máh ŏ́c satooh tâng cutễq, la sacâm tễ cũai tamứng parnai Yiang Sursĩ, cớp án bữn mứt pahỡm o, yám noap Yiang Sursĩ, cớp án cayớm dŏq parnai ki. Hái hữm, án tamứng moâm án cayớm dŏq, cayớm dŏq tâng chơ. Dŏq án têq táq puai, án pỡq chu nâi pỡq chu ki, án cayớm parnai Yiang. Án tỡ bữn khlĩr parnai Yiang, parnai Yiang án ỡt níc tâng mứt pahỡm cũai ki, ki cũai ki sẽ bữn ŏ́c sa-âm. Cũai ki la cũai bữn ŏ́c sa-âm. Ma cũai aléq ca ŏ́q parnai Yiang, ki cũai ki ŏ́q ŏ́c sa-âm. Rõ ràng ki. Vì parnai Yiang ỡt tâng hái chính là apáh hái bữn ŏ́c sa-âm. Muoi ramứh ễn la chơ. Manoaq cũai ca yoc ễ bữn ŏ́c sa-âm, ki nhũang lứq hái cóq yám noap Yiang. Án pai ntốq nâi yỗn hái yám noap Yiang Sursĩ. Hái pai, hái manoaq cũai bữn ŏ́c sa-âm la manoaq cũai ki án bữn ŏ́c yám noap Yiang. Ma nâi cũng la hái yám noap Yiang, tức là hái asễng tỗ, hái ngcŏh Yiang, hái canỡm Yiang, manoaq cũai yám Yiang la ngkíq. Ki cũai ki chắc chắn là Yiang sẽ là, cũai aléq asễng tỗ yáng moat Yiang Sursĩ, ki Yiang Sursĩ sẽ apỗng cũai ki, Yiang Sursĩ sẽ chuai cũai ki, ma Yiang Sursĩ sẽ chíl loah cũai ca achỗn tỗ. Cũai ca achỗn tỗ Yiang Sursĩ chính là pứt ŏ́c sa-âm, khân hái achỗn tỗ. Ki ma hái asễng tỗ, hái yám noap Yiang Sursĩ, ki Yiang sẽ chuai hái. Muoi ramứh ễn la, hái cóq bữn mứt pahỡm o. Hái cóq rabán mứt pahỡm hái. Parnai Yiang pai mứt pahỡm hái cóq tanoang. Chính là mứt pahỡm hái toâp la, khân lứq mứt pahỡm sâuq, ki táq rúng yỗn ŏ́c sa-âm hái. Mứt pahỡm sâuq, ki táq rúng dỡi tamoong hái. Còn ki hái cũng phải bữn mứt pahỡm o, pai ntốq nâi, alới bữn mứt pahỡm o. Mứt pahỡm nâi la mứt pahỡm ma khoiq Yiang pĩen lêq chơ. Mứt pahỡm nâi la Yiang khoiq thay đổi chơ. Khân lứq mứt pahỡm tiaq, ki hái tỡ bữn mứt pahỡm o. Ki ma dŏq hái têq bữn ŏ́c sa-âm nâi, ki cần phải là tỡ têq thiếu muoi ŏ́c ễn la ŏ́c câu sễq. Có thể tâng ntốq nâi ki án tỡ bữn chĩc. Ki ma tâng Mathia pún 15, na 21. Manoaq mansễm ca bữn ŏ́c sa-âm ki toâr nhơ án táq, án câu sễq. Cớp chính Yiang Yê-su cũng atỡng hái dŏq anhia cóq câu sễq, dŏq tỡ bữn nau têq radững anhia dŏq anhia táq lôih. Tức là, khân hái tỡ bữn câu sễq, ki bữn ŏ́c dŏq talốh ŏ́c sa-âm hái. Ki ma ŏ́c hái câu sễq chính là ŏ́c dŏq chuai yỗn hái têq riap máh ngê sâuq dŏq talốh hái. Ki ma toâr lứq la parnai Yiang. Parnai Yiang, yám noap Yiang la câu sễq, dỡi tamoong hái hữm la bữn dỡi tamoong câu sễq la yám noap Yiang, la asễng tỗ yáng moat Yiang, tức là atỡng hái la yoc ễ khễn Yiang. Ki lứq samoât, muoi dỡi tamoong cũai ki, ŏ́c sa-âm cũai ki, ca sâm khâm khêc. Cũai ki cũng la cũai bữn ŏ́c sa-âm, ma cũai ki cũng la cũai ca têq rabán ŏ́c sa-âm án. Ki ma khân lứq hái nhêng hái ma Tỡ bữn yoc ễ tamứng parnai Yiang, tỡ bữn yoc ễ puai parnai Yiang, ki hái cóq nhêng loah. Ca lứq hái tôm iu loah. Khân hái rabán ŏ́c sa-âm hái ki trôm kia. Nâi la ŏ́c parsốt ma hái rien sang tapul saráq nâi, dỡi tamoong hái ki trôm parnai Yiang pai. Cỡt palâi sa-ữi. Toâq ngkíq alới cỡt palâi sa-ữi. Nâi la tâng tễ dỡi tamoong ma cỡt kia. Samoât ĩn nỡm aluang ma cỡt palâi. Tâng Yang, Yê-su pai cuai aléq ma muoi mứt cớp Yiang ki cuai ki cỡt palâi. Tức là dỡi tamoong cuai ki Yiang têq tâc. Têq cỡt kia yỗn Yiang. Têq táq ranáq nâi, têq táq ranáq ki yỗn Yiang. Cứq sa-âm la dỡi tamoong hái, hái yoc ễ cỡt kia yỗn Yiang. Sa-ỡn Yiang, yuaq cứq hữm la Yiang tâc cứq. Dŏq rachuai ranáq Yiang. Ĩn la mahái cứq pỡq chu Con, parỗm ki chơ, ramóh alới chấp sự ki. Alới pai nâi tâng vil nâi yoc ễ táq dống sang. Ki sễq mục sư câu chuai, cớp la khân lứq têq bữn ân nhân rachuai dống sang, ki sễq mục sư la giới thiệu chuai. Cứq pai tỡ bữn, tỡ bữn. Cái này là trách nhiệm alới ca mục sư quản nhiệm ki, các ban. Khân lứq trách nhiệm cứq, ki cứq cũng tỡ bữn têq pai ỡn án nâi chuai dống sang, ki chuai dống sang tỡ bữn. Ma nâi la hái câu sễq, cóq hái poâng Yiang, ki Yiang sẽ tâc hái, Yiang sẽ chuai hái. Ĩn cứq hữm tâng Hướng Hóa thôi, la coat lứq cuai sa-âm pai têq táq yỗn alới dống sang. Vì điểm nhóm tỡ bữn noau công nhận, điểm nhóm tỡ bữn noau dáng, tỡ bữn noau ủng hộ, ki ma hái hữm Yiang chuai alới. Hái hữm Yiang chuai alới, ki la ŏ́c ma Yiang chuai alới ma cũng là Yiang tâc cứq. Dŏq têq la chuai, têq chuai táq, têq vận động dũ ramứh. Ki la ŏ́c ma Yiang chuai ma hái hữm cỡt kia chơ. Ki ma cỡt kia ki cũng là tỡ cỡn hái pai ô, tự hào ŏ́c kia ki ma pai ô, hái tỡ rabán noâng ŏ́c sa-âm hái. Ma noâng hái phải rabán toau toâq parsốt, hái cần rabán níc ŏ́c sa-âm hái. Hái cần rabán níc ŏ́c sa-âm hái dŏq hái têq tro. Hái têq riap yiang Satán. Khân hái ma tỡ rabán ŏ́c sa-âm hái, hái tỡ bữn ŏ́c sa-âm, hái tỡ têq riap yiang Satán. Hái hữm tapul saráq nâi la yiang Satán tỡ têq riap ma pai tỡ cỡn. Cuai thứ nhất, cuai thứ hai án moâm, án có thể cuai thứ ba nâi án tapun tễ ŏ́c yiang Satán án dững dŏq ễ pupứt ŏ́c sa-âm hái. Ki ma ŏ́c toâr lứq ễn la hái bữn ŏ́c chuai amoong. Nâi la ŏ́c toâr lứq ma parnai Yiang pai khân lứq hái rabán ŏ́c sa-âm, ki Yiang Sursĩ sẽ chuai amoong hái, ki ma cuai ca yiang Satán ĩt chíq parnai Yiang tễ mứt pahỡm alới, tỡ têq sa-âm noâng, ki Yiang Sursĩ chơ, Yiang Sursĩ tỡ têq chuai amoong alới. Yiang Sursĩ tỡ têq chuai amoong noâng alới. Lớp lứq yỗn dỡi tamoong alới ca khoiq sa-âm Yiang chơ, tamứng parnai Yiang tê, ma Yiang tỡ têq chuai amoong. Cỗ ngkíq hái táq nŏ́q yỗn dỡi tamoong hái la cỡt kia yỗn Yiang. Dỡi tamoong hái ma têq riap yiang sâuq. Dỡi tamoong hái ma têq bữn ŏ́c chuai amoong tữ nâi. Ki cóq hái rabán ŏ́c sa-âm hái. Hái cần bữn ŏ́c sa-âm, hái bo hái bữn chơ hái cóq rabán. Hái rabán samoât ĩn clai yễng. Samoât hái rabán yễng, práq hái ma dŏq tâng hĩp, tâng hộp. Ma cứq chanchớm hái rabán hỡn ễn hái. Táq nŏ́q ma chỗi yỗn ŏ́c cản trở talốh ŏ́c sa-âm hái. Chỗi yỗn pứt ŏ́c sa-âm hái. Lứq la ŏ́c ham, lứq sanốc ntơn, tỡ la tampâc tâc, sana cha, tỡ la cuai nâi cuai ki dŏq radững hái, cũng chỗi yỗn la hái pứt ŏ́c sa-âm hái. Ki ma hái cứ sa-âm toau toâq parsốt. Hơrai cứq sâng ĩn vỗ Tan pai. Cuai dững án, noau dững níc práq hơ, noau chiau án. Noau ữq chiau án práq hơ, ki ma án tỡ bữn pruam. Ma toau toâq án sa-âm, toau toâq án chu cruang Yiang. Ngkíq tê sễq Yiang chuai hái, tangái nâi cứq hữm sa-ữi mục sư thất bại. Sa-ữi mục sư tễ Tin Lành thuần túy pỡq giáo phái nâi, giáo phái ki, cỗ tian tễ práq. Cỗ tian ma ca sanốc ntơn tâng cốc cutễq nâi ma noau táh ŏ́c sa-âm. Cỗ ngkíq tangái nâi sễq Yiang chuai hái cũng machớng ki tê, có thể hái bữn túh palai, ki ma khân lứq hái pứt ŏ́c chuai amoong ki lớp lứq yỗn hái. Cỗ ngkíq, dŏq bữn ŏ́c chuai amoong, dŏq bũi pahỡm Yiang Sursĩ chỉ cóq sa-âm. Cớp hái rabán ŏ́c sa-âm hái toau toâq tangái hái ramóh Yiang Yê-su. Ki ma cứq sễq nhât parnai. Amen.